Padang toh, toh padang dah. Rai nunggu. Nunggu. Video. Kapal ni bèk lawan lagi perang. Kuah nyan, Pak. Jagông. Oh, yang Pak dah jauh. Oh, jam Pak. Ija sepoi. Boleh, dah setuk lé. Jun, jangan dah setuk, Jun, apa? Ada yang leung lé. Ada pesa. Hai, buka ada. Ada di tengok. Jagông, jagông, lari beh, lari beh, lari beh, lari beh. Ayo, hai. Suka gua. Lari beh. Lari beh. Jun, ni hana galuh je kena. Pak lu satu cuak. Lari beh, lari beh, lari beh. Tumbuh sebelga suka. Lari beh, lari beh. Jagông, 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 jagông. Prai nunggu. Jagung makan. Hai, oi, lepas tujuh bunoe ka, Abah. Hebat. Apa ni pra ni? Hebat. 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 Nyoe gen, nyoe. Dah, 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 dah. Again, oh. Dah ada guna wali, oi. Ada tak ada? Nandang ni nyang bawa kampung. Terakhir yang kah dah kami. Kamera, kamera, kamera. Bawa bersih, bawa. Hai, oi, dah kenal kau. Ada, ada. Mabuk dari kau. Dok thôn deuk jeuet keu bui mai. Pertama bibi dah jeuet keu bui. Wah, jaga-jaga. Nyoe jagông nyoe. Kiban, ka masak? Oi, pakai contoh jagông, pakai jagông ke? Hai, ka masak? Hai, ka pua pun dia malah masak. Kaji nyak ki, hai. Aja. Habib. Kau ni ka video. Hai, ka masak? Oi, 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 bèk, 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 apa pun Jun, hai. Ka pada Jun. Bahu dia, hai. Apa bahu lima ke? Apa itu? Mana, mana. Bak mah ka pinah lé, oi. Cik boleh lah, Jun. Ada tahu li tayang. Ada boh ya kong itu. Boleh pun Ka balék. Dah kali. Ka balék. Lombon, lombon. Kapur dia buka, balék kapur, pergi balék kapur. Habis kapur bagai. Ini dia akan ibai beduk. Ini dia, ini dia. Kamu leo, kamu leo. Langma kedu. Put, put, breh, peh, peh, bro. Oli, oli, bu, oli, oli, bu. Ai kang déh dah. Pada. Bagi pro tadi. Ai, gop döng itu kan. Ai, bèk, bèk, orang lum döng. Balék, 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 balék kapur dah. Balék kapur dah. Ayo, bèk, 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 lepuk déh, ka kenang. Orang tak bilang. Ai, ai, anak umpah di dipak luar ni. Ali. Ayo kena, nyoe tapi gentul lah, ya, siapa aku dua yang mai déh? Berarti jagungnya. Oh, i lông komentar dong. Pemirsa, ini ada seorang anak yang sedang jagung dia yang dalam tu, oh. Mit, mit. Jom komentar dong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami lah. Mana? Oh, bagaimana tentang Anda membakar jagung? Jagung yuk, jagung ini payah-payah masak. Bèk kamak nyok. Hah? Kumak tu kata. Mana-mana je berapa lé? Ya. Dengan apa kamu bakar jagung itu? Dengan api membara, membara. Membara ke hatimu. Pemirsa, dari seorang anak yang melarikan diri dari rumah sakit sedang mengejar petir polisi tersebut. Dengan ini ada anak-anak yatim. Bagaimana Anda seorang sedang mengejar? Ya. Mengakami. Ya, sekalian pemirsa, Anda yang akan Anda lucu ke berapa kan? Anda tahu ke? Ini tempat musibah. Ini anak-anak yang kena musibah yang tengah lagi mengungsi. Yang saja kamu. Kamu dah ada. Ada kau ulang tu. Nanti saya dengar melucu. Kau boleh jagung ke? Dia situ tunduk nyan. Ai, ai, dah nama itu nyan. Kayaknya ki. Boleh apa dah, boleh apa dah. Ya, ini jagung sudah masak. Ya, kita saksikan bersama-sama. Ya, ternyata masih ada pemadam. Tak boleh ni. Akan cak iya. Haji juga. Kasih, kasih yang masak dah keh, nak mangat lagi. Ini jagung, ini jagung, kena lé. Ini jagung sebelum matang. Ini yang sudah matang. Berduri dia. Ternyata jagungnya masih agak tidak matang. Kita bakar lagi 5 menit lagi. Kamu lemah, orang kuliah ni. Kau dah mana tu, Mak? Hidung kakek. Boleh, Bah? Dah mana tu, Bah? Itu. Bah? Jagông lagèe boh kuya. Put, put, breh, peh-peh breh. Betul. Yang apa boleh tu? Mana lagi? Kami dari anak buah Din Minimi. Ya. Kami tidak ada lagi makanan tersisa. Hanya ini, betul, makanan dari petani-petani di sini. Yang kami makan di sini adalah makanan petani. Nah. Mama peugah lé saya, Pak. Pemirsa, pemirsa terkini, iNews TV kembali lagi dengan saya, Syah Rajut, dengan bermakan jagung di Taman Mini Asal Indah. Asal Indah. Aduh, ini ada Ya, pemirsa, masih ada orang yang memakan ini. Dia lari dia, melarikan diri, melarikan diri. Ya, pungo mumang. Kak woe, mak nyang raya capah kum, ayah nyang raya nuga. Betul, ni lengkap bertempat kamoe. Kamoe adakan dakwah. Kiban, Bang, ka masak jagông? Hana masak dalam. Le tuleueng, betul tu. Dan ternyata dengan jagung ini mengandung tulang yang, tulang belakang. CO2 Celsius hidrogen. Oh, yang ada masak juga di sini. Hai, peue-peue ni, apa tadi minum ni? Hai, si Komeng peue ka igrôb lé? Pemirsa Kabar Arena. Dengan Messi, Messi seorang asisten rumah tangga yang akan menampakkan semua dada. Hai, kubah, kubah. Kubah keu Komeng leboh ni. Komeng tu kan. Komeng, ya ukra. Aku cuma bah, oh, hana teumèe nyang dak keunan. Itu dah, dah, dah. Jagung sejam minum, kah bèk sipak-sipak ke? BKL, BOB. 4 hari. 4 hari. Lima boh datuk kau. Empat boh datuk. Nyoe kubah keu si. Nyoe kubah keu Komeng. Komeng. Ternyata makan jagung geureuaknya boh drien. Sip, nyoe tu. Ya, nah. Siapa dek jih musik pingkong jih? Nyang jih, nyang jih. Nyang jih. Ya. Iya, iya. Banyak yang nak apa? Ada, ada, boy. Boleh, ya, ya.